So hey guys, welcome back to my YouTube channel. मेरे पीछे तरफ आप लोग रोड देख सकते हो, ये रोड जाता है आमलोंगबरा एंड थेमडुलिंग विलेज। आज है 8 नवंबर, सुबह का 10:50 AM। आज हम जा रहा है थेमडुलिंग विलेज में। थेमडुलिंग विलेज में इसलिए जा रहा है कि थेमडुलिंग विलेज का गाँव बूढ़ा उसका बागान में विजिट करने के लिए इनवाइट किया है। मतलब वहाँ में जाके उसका बागान को थोड़ा एक्सप्लोर करना है। नोजू भी है, नोजू मतलब एक ट्रेडिशनल घर होता है ना, नोजू, ऐसा वाला भी है, ऐसे बता रहा था। अभी हम डेरची विलेज को पार करके आ गया। अकेला जा रहा हूँ थेमडुलिंग विलेज। यहाँ से कितना किलोमीटर होगा? आई थिंक 4 किलोमीटर ऐसा होगा। पैदल मार के जा रहा है, गाड़ी तो नहीं है, इसलिए पैदल मार के जा रहा है। मेरा ओरिजिनल टायर, बिना पंचर वाला टायर है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। हम इस साइड से आया है और इस साइड सीधा जाता है आमलोंगबरा विलेज, और अभी हम इस साइड जाने वाले हैं थेमडुलिंग विलेज की तरफ। जंगल की बीच हम अकेला है, मतलब आसपास में दूसरा लोग है कि नहीं वो तो पता नहीं। फिलहाल मैं यहाँ पे अकेला हूँ, सुनसान जगह ऐसा लग रहा है। कोई बात नहीं, चले चलते हैं। यहाँ से थेमडुलिंग विलेज इतना दूर नहीं है। First ha, ani viewers rao nisi khe ani grimang hamjaoma khasaoma yaophaladu. Nadi ni skala nisi ili support khlaiba obani se dini ang ili phaimani chance maiba. Malai jang ili jirik jaoba. Hamlaiba grao gidi yaba da jila inya ili lungha jaoyaba la thikhabo masi nisi ang khe ili support khlai phalangmani dara jang ang dini ni basain ha ili nungjaoba ang hamsin khajaladu. Malai jang ili jirik jaoba. Ang sangga raoba grao niya, grao gibi khe saba. Nisi support khlaibani khlaisi ili bo sophaiba. Yahon ha bo ili ning support khlai phalangnang si ang asa jaladu nisi khe. Obani khrip nisi khe ani grimang khajang hamjaoma khasaoma yaophaladu. हम थेमडुलिंग विलेज में पहुंच गया है। मेरे पीछे तरफ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बाइक को, और वहाँ पे है LP स्कूल। और यहाँ पे पुराना ज़माना का कुछ पत्थर ऐसा देखने को मिला है, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा आप लोग को भी दिखा दूँ। थेमडुलिंग विलेज में भी ये वाला पत्थर मौजूद है। होजाई दुबुंगलिंग में भी बहुत सारा है ऐसे वाला पत्थर, और यहाँ पे भी एक देखने को मिल रहा है। घर में वैसे हम अभी इस साइड गाँव बूढ़ा का घर में आया था, लेकिन दूसरा लोग ने बताया है कि गाँव बूढ़ा घर पे नहीं है, सब फैमिली से बागान में गया है, ऐसे बता रहे हैं। सो अभी हम सबसे पहले उससे मिलते हैं, गाँव बूढ़ा से। चले, अभी ये साइड चलते हैं। आई थिंक यही होगा गाँव बूढ़ा का बागान। तो कुछ इस तरह से गेट है, इसको खोल के ऐसे ये जाना है। उसका बागान है कि नहीं, पहला देखना पड़ेगा। आई थिंक यही होगा उसका बागान। चले, आगे लेके चलते हैं। हम गाँव बूढ़ा का बागान में पहुंच गया है। Ira ha dong ning Themling nolai ni gaonbura. Brija do? Ama bagan dong na ba? First ha gaonbura jang gronba, bausi ang, bausi ang. Masi grao sanang. Raba la baba thane radao. Segao baba tu hain radao bani jing daphlung glai lai ma sleba na. Nisi eraha naiphudu nohju. Duha nohju khe pura dang blai ko. Nin jaba ning nohju khe bokale belai rima salai do. Dini ha belai rima. Dini ha belai rima na? Duha sangin lai jene belai nang na? Belai nang. Pesawa, bu pesawa la pura padim tim thar mana bede? Tim thar ya mukhang hindi dim ma. Ejing sin dim mana? Ejing sai ko sin dim mana? Acha. Khirki ni hisab gorok de. Khirki ni hisab. Ode nini bagan ha la nadi gaja dong? Thailik dong. Hondra dong. Tha nai phalangnang na? Thasa dong. Lebu dong. Lebu dong. Mithi dong. Sebaithai dong. Ode sana budukha. Sana dukha na? Morsai manjidu. Ode sibling dong. Goiphol manjidu. Thailik khe manjidu. Thailik khe manjidu na? Acha. Ere nini bagan, ibu bagan khe salaiba maithai bisi jakha? Maithai 20 jakha. Maithai 20 jakha na? O, laokha da na? Tebo go. Momo molo sol jabani go duala. Kol sing dola kha go. Ebo goi phang la maithai bisi yaba? Maithai bonga yaba. Maithai bonga yaba na? Acha. Ere nini bagan la buli dedu jaga? Bo malai janang. Bo malai na? Bo ma mat kala bigha jang la buli jaidu? Bigha 10 le jama. Bigha 10 le jama na bo ma de? Acha, acha. Gibin la khrek dong thadu na? Hondra bren la majikha na majiya? Hondra majikha. Eraha nisi naiphudu, Thenduling gaonbura ni bagan. Bo ma jadu ne? Bigha jang sama sakala bigha 10 le jama ne? Goi phang beren dong, ragao sisi khlai dade dingdu goi phang bangbi. Nini bagan la ibu la hajing jabkha na? Hajing. Ibu la hajing gaiba. Acha, hajing lai lisi ning duba na bangbi gibin gidi bo dong? Gidi. Gibin gidi na? Era era bangsa ladu bangba, de khlai dada. O, jene suidu. Ulning era la jikhor jabkha. Jikhor. Ibu ji maramya? Maramya. Maramya na? Makan dikti khlai dada. Tukur thokam na? Tukur thosi jam. Ka lining. Buni bagan ha nadi gaja dong giri. Nai phalangma, duha phunuri phalangma ni phaidu jing de. Nai phalangnang, nadi gaja nudu si. Goi phang la buli buphang jadu, nin jaba la, ning buli hisab gaikha? 5000 ni dong. 5000 dong na? Yo, bangbi dako. Mithi, ibo mithi dong ado kho go. Goi jiyarao mithi majiladu, goi jidu ba, ning goi jidu jiya? Jidu. Goi jidu na? Ibu la juwaiba goi. Ibu juwaiba na? Phang mesin sab janang era juwaiba. 100 thaonangya na? Rja si thau ya? Rja si thau ya na? Ibula hondra phang jabkha. Hondra. Hondra buthai giri na? Buthai si nung. Buthai si nung thai dong na? Khaisi kho. Buthai kha da go na goi phang? Buthai kha. Yo, buthai bang bang bida go. Era thaikha goi phang, ibla jude bai thir laukha na ibre. Laukha. Boda sibala sikade. Era 5000 goi ha. Jarning juwai laba. Borai phalaba, gai laba se na? Rodo si sijare, oli saplai, oli ron yaba khe bu, gaiba giri kostu. Oli skala hamdao thoyaba na? Malai jing ron da se gaiba, oli bu tsipia. Jar duk jan sauke duk khlai dada, sumai ri dada gai laba. Borai khala oli hamdao thao. Jan phantha. Malai haus bo jing ron yaba. Jing ron ban se gaiba maiba oli bo tsipya na. Jar bo borai laba, phe dong khala. Niya la juwai laba. Nang ba jibala. Oli nang dong jar. Khusi jar blai la dus khala hamdao. Malai ni hamo sidu phai dada. Maila hala. Na bede he boda, oli ning da? Oli ning. Jar blai la da, jar maila hala bula, khabo aram jadao, hambo hamdao. Malai jing jurban li blai kha, oli bo tswa maiya. Jar mai khala juru ma mai khala hamdao thoyaba. Asan hung bo. Tswa bo jar gai laftus khala bula hamdao thoyaba garao. Jing de laulai ning. Goi phang, goi ling, jabkha goi ling. Mane khasibi ko jing din de. Oli dia ko. Eutula slitji? Slitji na? Krek sothar du na? Sothar du. Maithai siya ning bili ni hisab gaidu. Kaising phalang du. Maithai siya jamolai sin gaida. Maithai siya jamolai di gaidu na? Budum ma phinsa budum maklai kabo blaiya lana ra kauri ba? Blaiya, blaiya. Ini susah dah nak blaiya. Maithai siya phin bisi jauh du ning la bagan? Kheptham yao du. Kheptham na? Kheptham yao khani kan na jaba de? Di laimuri. Laimuri na? Thaiya kho. Ibu siri kela dingba nodang mane na? Olin ding laba? Ha. Bagana. Wa mane. Kedu siman raba. Acha. Ula dera phang jabo khana? Dera. Dera phang. Phatain la dangya? Dangya. Baganan dong laba? Ole hamdao la na? Hambo. Mai biri duban dangyaba? Mai biri duban dangyaba na? Tagal de dangya laban se mai hamya tu. He bo. Itu la sibling. Sibling. Sibling duba. Bain bisi mai nang? Bain tham bain biri lai de mai mana aras asus kabo? Mai nang oi de. Bohong bangsa bida go. Irang sruja da jindi sibling gaja go. Jinde. Maithai bisa bada ne? Bisa tham lai ne ga? Bisa tham lai na? Maithai bangkha, bisa tham. Bisa tham maithai jada dabo, hojang ilei bo ama bagan. Salaimon asadu, salai phalangdu go duha. Bun bagan khe nisi nunaikha, ar gao sisi khlaidingdu. Sibling bo dong, krek daji raha dira, bari thaithang, beren nuthar du. Dode jing sibling yem khe baislang do nai phalang mane. Ibu sibling la bimbang ya kho? Bimbang kha. Bimbang kha na kisa? Itu la rai ma jahado kho. Gogol mu jabai kha. Hamduling hala nulai bisi jadu sipalangkha. Nokhon jai. Nokhon jai na? Nokhon jai ha. Ibu nin bagan lai diya ba dong na giri mlai ne? Giri. Giri khona dusi se? Yao. Ini rekau ya ba. Giri. Uli rekau hiding ya rau giri na? Giri. Acha. Ibu la lai du ba? Lai. Mula. Lai haji giri ban hamya beli na? Hamsi jak selai jadu da go. Guyung dong guyung. Ada, kok kok kok. Jima, guyung. Guyung, ele guyung khe. House kini de mili ero de. Thangmu rau du na, thobai go do. Rau du. Maisla berang la. Bisa. Ora makin yang tuh dai ka? Makin erang kerai ba kerai ba de. Ebla spai maisiang. Dimasa rong na srong ni. Ibo. Dimasa rong se. Dimasa rong ning na. Nula, doa la bagan bo mala. Ili, di dara bagan la salai jo. Yauna la besatu ne rima na, bisik tu ne rima. Besatu ne bisik tu ne. Besatu bisik tu ne dang la bana. Bisik tu ne rima. Bos thai tu ne rima na. Hamba garau. Uda, ibu nohju kila ne hojang dang laba na? Lehi gabari ba. Lehi gabari ba. Pisa hala. Ning hojang hai kulaba na ude he? Ang, pisa semeda. Rosgin laba. Pisa kle dada dang laba na? Gede barong mas, kija khansu ika? Khansu iya ho. Khansu iya ho na? Khansu ma wawai duna ude he? Ang rode, khansu ma baulu. Khansu ma baulu na? Lili salaiba. Kisa juru ma mainan si latsi futu da. Juru gina ro juru mas la juru bu juru futu. Khansu nang ke. Futu ke nang ke, ore bolo ru. Ore ebla sbai ha. Sbai ha. Duba kan duba. Duba. Ipke naungya khut na. Nong ho. Nong ho na. Raha. Baoji, daoji yaodu. Daono ko je dainjile hama mo juke, ulin dengle hama, bawa mo, daono ulin jadong wada. Daoji ken ali ken brai dada ko, juken kicha ling lam bawa ko. Daoji bo thau betse. Daoji bo thau be. Mo rulam de, khamlai ma ho, sunglai ma ho, khusi dang phai bala bawa da. De, de. Daoji bra bla na mo, mo se se sala na mo, yao de. Yao ma. Yaso yao la thau si sining yao ne basta. Yao de thau sining yao la bam. Sibo de phai jai la na mo. Bra bla na mo, mo sala na mo. Thao nang, thao nang. Ike de khle khudan jao khuda ding la phudu na? Ya. Ding la phudu. Ala sing ala dik phar balai sini batsu ye. Ya, ya. Song tu. Jiro ya. Dola. Makham jilai buma. Samlai haru sungba. Kurasa, ya, sungba. Bota sungba na? Bagan bura ni sungba ba. Bagan bura. Sbaithai, jengga. Ibula, belai na je? Jengga belai. Jengga belai na? Jengga belai. Laigon thaigili. Laigon thaigili dong. Jengga dong. Oh, mix. Mudru, mudru ni sab je ba. Thao nang je. Jina nang. Thao e. Ele lao lao jang dini jipen ma. Thao ba, thao e ne hamle sungya ba. Thao ba? Thao ba na? Bo si jipalai ba de thao bi. Jang mo dan sila ba. Ang ya phojang kaya gini. Bede bi. Sung sila ba, berang sila ba sande. Thao ba, thao ya bo. Le ham dau da. Harure garaji naya kha jalangbo, harure garaji kuphaya gari usu suyale jalangbo. Harure garaji nang ya le kle ado kona. Oh, harure lendung le lau je lau go. Harure ang jama jalangbo. Skala do lau le ning. Makham bo jikha. Daojibo jikha, sabo lingkha. Duhala, boda thula goi jilaidu. Ala goi jiyabani duhala. Thanglama ha de, Thaimodoling nole ha kisa daoboi langma. Ole ning, nole ha, jan nole ha thanglama. Kalau ni buda na, bakal ba koron pinang. Ong, hamai dong kala. Ang bike ko langkha do. Dao jia. Trek bo. Ong. Nana. Thangma dao. Bye bye chang. Bye bye chang. Chang. Ja bye bye. Dei thangkha dong ede do. Om dei dei dei. Om dei dei. तो अभी हम यहाँ से निकल के जा रहा हूँ। बस हम ज़्यादातर अपना लैंग्वेज में ब्लॉग बनाए हैं, क्योंकि हिंदी से बात करने में थोड़ा कंफर्टेबल नहीं होता है, इसलिए ज़्यादातर दिमासा से बात किया है। और बाकी तो कुछ नहीं है, मतलब सिर्फ उसका बागान में विजिट किया। विजिट करके बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अभी हम निकल के अपना विलेज की तरफ जा रहा हूँ। नहीं, निकलने से पहले थोड़ा थेमडोलिंग विलेज में विजिट करते हो, मतलब विजिट करने वाला थोड़ा ज़रूरी काम है, वो चीज़ दिखाने वाला नहीं है। उसके बाद थोड़ा यहाँ में काम ख़त्म होने के बाद अपना विलेज तरफ निकल जाएगा, मतलब अपना विलेज चला जाएगा। सो आज का ब्लॉग खाली इतना ही है। आप लोग को अच्छा लगा कि नहीं, कमेंट में बताओ। वैसे मेरे को तो यहाँ में विजिट करके बहुत ही अच्छा लग रहा है। पहला जिस गेट से आया है वो गेट से हम अभी निकल चुका हूँ। सो इसी के साथ मिलते हैं दूसरा इंटरेस्टिंग ब्लॉग पे। और कमेंट में बताओ आज का ब्लॉग कैसा लग रहा है। बहुत दिनों के बाद ब्लॉग पे वापस आया है, इसलिए आई थिंक आज का ब्लॉग इतना परफेक्ट नहीं हुआ। फिर भी कोई बात नहीं, ट्राई करते रहेंगे हम, देखते हैं आगे जाके क्या होते हैं। तो इसी के साथ bye bye, see you guys next blog.